ADFM-ot ham soli jar dum dam gurinei, atto doccho mistiri loi, Bhogoban, ei ye jara jara horoli dan guribatte tenga dan goccho, ei ye horoli ek trip dan gurile 2500 tenga, horoli ei ye honna honna dan guriba, ei ye it lagette, aro it lagette, ei ye annede ittani pureye, ekkan it dan gurile 15 tenga, 100 it dan gurile 1500 tenga, 1000 it dan gurile 15,000, uyo solette. Ventilation ani ditte degor ne ye Bhogoban Buddho. Jaro ye dol dol ham solette uyo. Iyegani do socket ani do bojeye, ei janala uno inni se uguredi aro ventilation ye homba homba gurinei. Ejo shraddhaban dayok dayika, je jittur pare lajebar nei. Ami do hono lokko koti tenga dan guriye manuj noi, gorib manuj. Mone ole ekkan it dan golle yo 15 tenga, 100 it dan golle 1500, 1000 it dan golle bile 15,000 tenga. Horoli ek trip dan gorilung bile 2500. Edokke cement ek bosta dan gorilung, 700, je jittur pare. Iye dol guri molloi contact guribar ole, hale dan gurinei moha punyo bagi obar ole, molloi contact guribar ole mo contact number 9636762211. Iben mor contact, WhatsApp, PhonePe, Google Pay bekkani age. Ekka ringi so, homba homba janala, homba homba ventilation, hub dum dam guri ham soler. Buddho Dhormo Sangho, ei ye jaro ye din din ham progress otte, atto doccho mistriye jehetu ham gorodon, mistriye jogal ye jut jure ham soler, yendi bojeye, aro sindi bim banadon, ei horoli ek trip dan guribar mone ole 2500 tenga. Hi, jara jara horoli dan guribatte tenga padeyo, it dan guribatte tenga padeyo, te aro cement dan guribatte tenga padeyo, bekkunore sadhubad moitri. Tomar ekko ekko tenga, ekko ekko poije hamot lagidak, iben sange mui tomar punyo odo, jonme jonme sugi odo. Ei horoli ek trip 2500. Te ei ye ventilation ani dol oye, aro se uguredi it gadadon. Ekkan it dan gorile yo patturu turu 15 tenga, 100 it dan gorile 1500 tenga. Te aro olode 1000 it dan gorile 15,000 tenga. Te aro cement ek bosta bile 700 tenga edokke. Janalagun ekka so oye Bhogoban, ventilation ani dol. Aro ekbar jani dongor. Mor loi contact guribar ole 9636762211. Ibot ole more contact guribatte contact number, GPay, PhonePe, WhatsApp bekkani age.